Mwan mon ti a kontan kontinyen lo sa topik ki Madanm Alcindor in konmans lo la. I annan sa zafer larzan. Ozordi larzan dan nou pei i en topik ki enteres tou dimoun. SNP in fer li son devwar pour li ekrir, pour li dir e pour li promet tou bann trwazyenm az Sesel, sa ki nou apel nou bann dimoun aze. Anba en gouvernman SNP, sekirite sosyal pou sorti 3100 roupi ozordi parey i ete, pour li vin 5000 roupi. Nou'n mete dan vizyon, nou'n dir dan tou bann miting ki nou pe fer dan distrik, nou kontinyelman dir. E la nou dir ek bann dimoun Glacis, sirtou isi Au Cambar, anba en gouvernman SNP, tou bann trwazyenm az, nou bann dimoun aze, dezormen pou bezwen sorti lo 3100 roupi pour ganny 5000 roupi sekirite sosyal. SPPF li, i boude lo la. SPPF i ankoler lo la. SPPF in anvoy en dimoun dan News Extra pour sey eksplik Seselwa, pour sey eksplik bann trwazyenm az ki fason sa pou enposib pour kapab donn zot en logmantasyon. Mon bann zanmi, Madanm Alcindor in donn detrwa legzanp kote nou kapab ganny larzan pour nou donn nou bann dimoun aze. Me en keksoz ki mon'n realize, letan Chantal Ghislain pour La Digue ti koze dan Leta Lanasyon, i ti ekout nou dan tou nou bann lentervansyon ki nou'n fer li. Zot anvoy spy tou kou. E Chantal osi in tous lo la kote nou pou ganny larzan. Mon bann zanmi, Chantal in mansyonn de pwen, mon ti a kontan refer sorti avek zot. Chantal Ghislain dan son lentervansyon, i ti dir pourdir La Digue, i annan bann etranze ki vini, ki ganny en bout later, zot konstri en lakaz pour zot retret. Apre, zot war sa menm etranze pe konstri en dezyenm lakaz lo sa menm bout later, obor sa menm lakaz ki ti konstri pour retret. Apre, i dir letan i fini konstri sa dezyenm lakaz, i war sa menm etranze pe antre dan konpetisyon avek bann pti guest house La Digue. Mon bann zanmi, sa i apel koripsyon. I premye landrwa kote nou pou ganny larzan pour donn nou bann dimoun aze. Koripsyon dan nou pei, partou kote i annan. Tou lezot landrwa, dan tou kwen Mahe i annan. Dezyenmman, Chantal in dir en lot pwen ki nou dan SNP nou pe kriy lasasen lo la. Chantal Ghislain, dan tou son lentelizans, dan tou son SPPF ki SPPF, i dir in plis krwar pourdir i pou demann gouvernman pour ki i entrodwir en taks lo bann propriyete etranze dan nou pei, bann etranze ki annan propriyete dan nou pei. Akoz dan zot pei laba zot peye, alor zot vin kasyet Sesel, zot aste propriyete e zot pa pey taks. Mon bann zanmi, nou dan SNP, nou'n kriy lasasen lo la. E ler nou kriy lasasen lo la, SPPF i riy nou. E la, mwan mon ti kontan Chantal in mansyonn sa. Sa i vin en dezyenm legzanp kote nou kapab ganny larzan pour donn nou bann dimoun aze. Larzan atraver taks, parey Madanm Alcindor in koz lo la, kot nou kapab ti pran avek bann etranze ki annan gran, gran propriyete dan nou pei e kot zot vin kasyet isi dan nou pei pour zot pa pey taks dan nou pei. I annan plizyer landrwa kot nou kapab ganny larzan pour donn nou dimoun. Ler nou koz larzan isi Sesel, SPPF toultan i boude. Parey Madanm Alcindor in dir, pour ogmant zot saler, sorti kot i ti ete avan pour ariv kot i ete ozordi, zot in war larzan pour fer. Be letan nou get nou bann zofisye lapolis ki travay nwit e zour, letan nou get nou bann ners ki donn zot lavi dan lopital, menm avek MRSA ki annan ozordi, letan nou get nou bann ansenyan, letan nou get bann lezot travayer ki pe devoue dan nou pei, eski sa bann dimoun pa merit en logmantasyon saler? Eski sa bann dimoun, alafen zot manda 5 an, apre zot kontra, zot pa merit en logmantasyon? Ozordi Sesel, apre ki ou'n travay 15 an dan gouvernman, ou ganny 20 mil roupi. Ozordi, mon bann zanmi, dir mwan, ek 20 mil roupi, ki ou kapab fer dan sa pei? Ler ou sorti dan kot ou travay ziska labank, ou 20 mil roupi, son valer in desann. Alor nou dan SNP, se sa diferans ki annan ant nou avek SPPF. SPPF zot kontan logmantasyon zis pour zot lekor. Sa, dan tou sa kriy ser sang ki zot in kriy ser sang, ki nou SPPF in fer? Parey Madanm Alcindor in dir, zot in apwent ankor minis. E ler zot apwent minis, sa i vedir ankor plis saler, ankor plis drayver, ankor plis loto, ankor plis allowance, e sa i vedir plis larzan. Me dan zot pti group pour zot, toultan zot annan larzan pour donn zot lekor. Me ler i konsern travayer ordiner, mon bann zanmi, toultan zot rod leskiz e zot kontinyen rod leskiz pour pa donn nou bann dimoun en pti larzan. Nou dan SNP, nou reste determinen pour kontinyen lager pour nou Seselwa ordiner, pour nou kontinyen lager pour nou bann travayer. Zot pa bliye, mon krwar zot a mazinen poudir lannen pase, tar lannen pase, sel parti politik ki ti anmenn en lamars anvil, se ti SNP. Sa lamars se ti pour demann gouvernman pour redwir taks ki'n mete lo nou bann travayer, lo nou bann Seselwa ordiner. Ler nou ti dan Lasanble Nasyonal, parey Madanm Alcindor in dir, nou dan SNP, nou ti eksplike, nou ti dir poudir tou travayer ki ganny mwens ki 7000 a 8000 roupi pa kapab pey taks dan sa pei. Be travayer ki pe tous 15000, 20000, 30000 roupi, li i ava pey en taks. Be ozordi ki nou vwar anba SPPF? Anba SPPF, travayer ki ganny 15000 roupi, travayer ki ganny 6000, travayer ki ganny 2000, 3000 roupi, nou tou nou pey menm taks dan sa pei. Pli ou fer overtime ozordi, ou pa anmenn nanryen dan lakour, me pli ou fer overtime, pli gouvernman li i tir income tax. Savedir sa Seselwa zis i rente, i rente e rente, e pa anmenn nanryen dan lakour. E letan sa travayer kontinyelman travay, parey Madanm Alcindor in dir, bann fleo sosyal i rantre. Ler nou vwar bann manman, bann manman tousel, bann papa, zot bezwen abandonn zot lakour, parey Madanm Alcindor in dir, pour al rod lavi. Sa senpleman pour fer de bout zwenn. E ler ou kit ou zanfan deryer, i annan bann fleo sosyal ki rantre. Drog, prostitisyon e lezot ankor. Se sa, mon bann zanmi, ki'n plis ki ler pour ki ozordi anba gouvernman SPPF, zot in fer tou sa ki zot ti kapab fer. Me apre 38 an, zot nepli annan nide, zot in bite e zot pe tourn an ron. Ozordi en keksoz enteresan ki tou dimoun pe gete, se pe koz lo la, se Msye Mancham. Tou dimoun dan lari bazar ozordi pe koz lo Msye Mancham. Selman mon anvi dir zot, Msye Mancham, mwan lo pikap ki pe dir li Msye Mancham. Dan lari bazar, mon bann zanmi, mon pa pou kapab dir zot mannyer Seselwa pe apel li. Mwan isi lo pikap mon a dir li Msye Mancham. Ozordi Msye Mancham pe ekrir en seri let, Msye Mancham pe fer en seri entervyou, Msye Mancham pe fer bann deliberasyon. Mwan mon anvi zis dir en pti keksoz. Msye Mancham pe ganny servi par SPPF. Parski James Michel pe pas pour bon boug, i pe entrodwir renesans sosyal, renesans moral, la i anvi anmenn tou dimoun ini ansanm anba en sel parasol. Alor li, i reste akote, e dimoun i get li konman bon legzanp, konman en bon dimoun. Alor i servi sa Mancham ki'n ganny servi, mon krwar, pour 25 an, e i ankor pe les li ganny servi. Alor li i monte e i dir tou sort ensinifyan, parey dimoun i apel sa, e tou sort demagozi. Mancham, son letan in fini dan nou pei. Nou, nou ti a kontan dir Mancham in vin Sesel, in ganny tou son benefis, in ganny tou son larzan, e pe rezouir son bann dernyen letan. Alor les sa pti malere, sa pti Kreol trankil, ki ti vin erport, ki ti vin desir fil erport pour vin zwenn li. Les nou trankil. Nou, nou a kontinyen sa lalit. Li in vin Sesel, in ganny tou sa ki ti anvi gannyen, alor rezouir son bann byen e les sa pti Seselwa ordiner kontinyen lager pour li ganny son laliberte. Mon bann zanmi, alor mon ti a kontan dir zot poudir SNP kontinyen reste determinen pour li kontinyen vizit zot, kontinyen fer son seri pti miting dan tou pti distrik. E si ozordi nou la lo sa pikap dan tou pti kwen distrik, se atraver sa travay ki nou ti fer dan reform elektoral 2 an pase. Se sa ki'n anmenn nou ozordi la. Anba sa nouvo lalwa, nou notifye lapolis e nou ale, nou kontinyelman fer nou miting. Alor mon ti a kontan prezan, si zot met lanmen ansanm, pour nou akey nou lider, Wavel Ramkalawan, sa zonm ki ankor pe debout avek lekip SNP, pour ki i war meyer sanzman, en meyer lavi pour sa pei. Silvouple, en lanmen pour nou lider. Mersi.